Видза оланныд, коми войтыр! Быд районлӧн эм аслас паськӧм, коді торъялӧ рӧмӧн, серпасӧн, аслас мичлунӧн. Талун ми петкӧдлам тіянлы паськӧм, кодӧс новлісны и новлӧны Эжва юса олысьяс гортын да уджалігын. Быдлунся паськӧмӧ пырӧ сос, сарапан, водздӧра, а чышъянтӧг уджалігын некыдзи. Сарапаныс сукар сера, абу ывті, югыдлӧз либӧ гӧрд рӧм. Коми йӧз ёна уджалісны, но кужисны бура шойччыны и гажӧдчыны. Рытпукны пасьтавлісны мича платтьӧ, коді серпасалӧма коми серъясӧн, мый нывбабалӧн, мый зонпоснилӧн. А тайӧ ӧнія кадся паськӧм, кодӧс новлӧны Кулӧмдінысь «Июль» нима йӧзса ансамбльса сьылысьяс Надежда Алексеевна да Людмила Васильевна да нывъяс Кристина и Ярослава. Паськӧм югыд рӧма, еджыд да лӧз, коді лӧсялӧ миян Коми мулы, Эжва юсалы. Тайӧ кузь тӧв, еджыд лым да помтӧм Эжва ю. Сідзкӧ позьӧ аддзыны водзӧ йӧзлысь коми серъяс, культураяс, коді висьталӧ, мый миян районын ыркыд поводдя. Ми радейтам аслас сиктсӧ да коми. Тайӧ костюмъяссӧ лӧсьӧдісны да петкӧдлісны Ирина Николаевна да Настук, Анастасия Ивановна и Рома, Надежда Алексеевна и Кристина, Людмила Васильевна и Ярослава.